Ini gasan apa lilin nih? Nah, ini kan aku mau bikin video tentang konten horor nih judulnya. Judulnya nanti kontennya, nama kontennya itu adalah konten horor. Jadi kita perlu lilin untuk menambahkan kesan horor, seperti itu. Apa setiap konten horor itu harus pakai lilin? Ya kan, lebih kesannya kan lebih aura-aura horornya. Cuman ini kita tidak perlu membahas hal-hal mistis. Horor kan terkait dengan hal-hal misteri. Makanya aku di konten horor ini, Pak Stephen Robertos. Iya, iya. Nah, Pak siapa? Tony Stark. Jadi aku maunya di videoku yang konten horor ini semuanya serba misteri. Paling ada nanti di thumbnailnya itu adalah judulnya konten horor. Lalu thumbnailnya itu kan thumbnail kita berdua tanpa orang tahu apa sih isi dari video ini. Nah, misterinya. Jadi kalau mereka mau tahu isi apa yang ada di dalam video ini, mereka harus nonton. Iya. Seperti itu. Enaknya kita nih apa nih? Bahasa Banjar sampean maunya atau bahasa Indonesia? Hah? Iya, bahasa Banjar aja. Bahasa Banjar aja kah? Oke. Oke. Kita pakai bahasa Banjar lah kalau gitu. Tapi kada muyak kah? Ya, kenapa? Tampan sampai wahini. Tumben situ kada batakun kapan nikah. Takunakan aja kada apa-apa. Aku sudah biasa ya lah mendengar pertanyaan yang kada bermoral itu tuh. Pabila babini jar. Batamuan. Lu sedang babini ya? Beda main di kata-katanya tuh banu. Dikiranya sekedar batakun aja kalau yang kaytu tuh. Ih. Padahal itu himalah batakun kaytu nah, misalkan aku ya kalau menakuni ikam yang bujangan. Kapan nih babini? Padahal itu kada sekedar pertanyaan, bagiku itu penghakiman itu. Bagi yang bertanya nih, oh mampus sih. Iya. Kamu sambat kada babini, mampus jar dalam hatinya nih. Iya kan? Di samping apa, di samping betakun itu sebenarnya ada tersirat jua Iya. bahwa itu menghakimi. Menghakimi itu. Ih, makanya aku sambat dengan pertanyaan tidak bermoral. Kapan nikah? Mbah tu bertanya kapan bisi anak kepada yang sudah menikah. Kita himlah betakun-takun kayak itu mungkin terdengar sepele lah ya kala. Tapi kita kada tahu perjalanan cinta, perjalanan asmara orang ini kayak apa. Ya, Mai? Iya, iya, iya. Bagaimana sulitnya inya menjalani kisah asmaranya, kita kada pernah tahu. Tiba-tiba kita batakun pertanyaan kayak itu seakan-akan menghakimi. Kayak itu jua bertanya kepada orang yang belum bisi anak. Kar, Kar. Kada nggak Kar bisi anak? Contoh aja lah, anggaplah siapa, nah, yang ngarannya Kar. Karya ya lah. Kar, Kar. Kada nggak Karya bisi anak kah? Kan itu kita kada tahu apakah si Karya ini Karya Abadi ya kalau, Pak. Iya. Apakah si Pak Karya Abadi ini inya kayak apa atau tiap malam inya sudah ini-ini kan, cuma kan belum ada. Iya. Anugerah Dewa ya kalau. Nah, itu. Paham lah, belum dipercayai oleh Tuhan untuk memberi apa, belum ada belum ada dianugerah, anugerah ya kalo. Nah, nah, dari para, iya, Dewa. Iya. Cuma kita kada tahu padahal si Pak Karya Abadi ini genjot tarus tiap malam Wih. lawan bininya. Ih, sudah, artinya, misalkan jamu-jamu ya kala. Iya. Artinya kan puas aja sudah nang berusaha kayak itu. Tapi belum lagi. Belum. Kayak apa? Imbah tuh ditikam dengan pertanyaan, kadang bisa Jadi rasa kayak apa di hati kaytu nah. Menghujam itu. Janganlah pertanyaan, dua pertanyaan kada bermoral itu jangan lagi ikam ditakuni wadah kawan. Ini maksudnya apa ini, belampu-lampu di ambulan kayak ini, apa yang dibahas? Nah, kan pembahasan kita ini random ya, Meh. Entah itu membahas apapun. Jadi kita, aku konsepku di video ini misteri. Para penonton itu kada tahu apa yang nantinya akan kita bahas kaytu nah. Makanya aku ngarani konten horor. Jadi isinya apa itu jadi sebuah misteri nantinya. Tapi itu tadi kan bagi yang belum beanak kan jua kasihan jua kayak itu nah. Iya. Yang sawat ditakuni yang kayak itu. Bujur tuh mah. Iya. Masalahnya sakit ya mendengar yang kayak itu. Iya. Amunnya jomblo belum menikah masih kada apa-apa ya lah. Iya, masih, iya. Masih ringan ibaratnya ditakuni kapan kawin tuh. Heeh. Cuma amunnya kita sudah kawin, sudah nikah ditakuni kadang ada bisi anak kam jar. Atau kapan lagi bisi anak, ya kala? Iya. Itu kayak apa yuk kita kan? Ya lah. Iya. Padahal sudah, misalkan kita nih sudah usaha ke sana kemari, iya, ditakuni kayak itu, kayak itu, kayak itu. Itu terus terang dasar menyakiti menurutku telah. Cuman aku kada pernah di posisi itu pang. Cuman aku ditakuni kapan kawin aja, menurutku, nah, ini kawan ini mahina aku nah. Dalam hati tu lah, aku kada pernah terang-terangan pang. Paling kujawab, "Kapan ikam mati, kawan?" Sama-sama misteri ya lah. Sama-sama kada tahu jodoh, ajal, rezeki. Iya. Yang tahu? Itu tadi kan rezeki kita kada tahu. Iya. Ditakuni pabila baanak kan, atau pabila lagi baanak. Ya mun belum rezekinya, belum dibari kan. Biar nang tumbang tumbalik siang malam. Bujur tuh. Tetap ya kada dapat. Nah, mungkin belum ada kepercayaan. Bujur. Dari Yang Maha Kuasa itu. Artinya kan si bulan ini belum lagi waktunya kayak itu nah. Nah, kalau ini kita bubuhan kawan-kawan kita lah, seandainya yang masih jomblo, yang masih belum beranak, silakan kena dipotong nah video-video kita bapandiran tadi tentang itu teh. Dipotong kena diulah status WA. Ya. Ini kan kita ini kan bersuara tentang keresahan kaum jomblo dan kaum yang menikah tapi belum bisi anak ibaratnya. Iya. Itu udah sebuah keresahan jua mulai. Haruskah pertanyaan-pertanyaan seperti itu masih ada di lingkungan pertemanan kita? Seharusnya dengan umur yang sekarang ini kita kada perlu lagi bertanya-tanya seperti itu. Iya. Masalahnya sudah kayak apa? Udah berumur lah kayak itu nah. Iya. Artinya kan tahu aja lawan dunia tuh kayak apa sudah. Bujur. Ini tetakunan bilang ya kan dipikirakan pang dulu. Tetakunan tuh jangan nang Tapi asa ceplos kayak. Siapa tahu inya tuh sudah bapikir kan nah di dalam otaknya nih supaya kada menyakiti hati kawan. Iya, habis pemikiran udah lah. Habis itu sudah habis halus tuh udah keluar tuh. Siapa tahu yang masih belum bapikir sakit pada itu lagi kata-katanya. Ya kan? Nah, coba lihat di video ini nah. Apa? Apa? Ngajak balikan mantan? Sorry, anak motor nggak pandai ngemis. Siapa? Kadang lah aku boleh lah baopini pribadi. Menurutku itu pengemis yang mengaku jadi anak motor. Kenapa? Kayak apa kisahnya? Itu kan banyak gaya kan menang ai. Itu penampilan pengemis, padah kada handak mengemis. Ngaku anak motor pulang tuh ya apa? Ya itu aku sadang nih menjanaki ini motornya tuh di mana? Iya. Nah, kan. Kita kan apa ibaratnya konsepnya kan tentang anak motor ya lah. Iya. Yang kada handak balikan lawan pacarnya. Iya. Nah, paling ada di atas sepeda motor lah. Nah, itu. Itu. Ini duduk di sepeda motor kada, di pulau sawit pulang. Iya. Sudah, mana motornya? Sudah penampilan mana belum mandi kayak pengemis. Bepadah kada akun mengemis kan. Aku kan orang-orang yang kayak ini bahanu menahan diri lah supaya kada menyambati, tapi kelakuannya handak minta sambati. Aduh. Nah, tadi ya tiba-tiba ada sedikit gangguan teknis lah ya. Rasa merinding jua ya tadi. Aku kan tadi di awal ya kala yang pas kita awal-awal mulai teh lah. Awalnya badiam aja, makanya kok terasakan yang masalah yang kita bapandir masalah apa yang pertanyaan nikah teh. Ada suara, ada mandi kuning, aku badiam aja. Iya. Ada pulang suara. Mencium baunya. Aku ngaran kita baduan santai dah mah, soalnya mendengar aja lah itu tadi. Ih. Jelas benar. Ya. Ada apa ya kala? Ada, Pak? Apa ya, Pak? Iklan. Iklan. Benar. Asli, iklan ya, Pak. Yang pas yang kamera mati pang. Uma, aku takajut banar. Aduh, udah matiku. Nah. Entah. Nah. Nah, nyaman lah. Aku rasa. Nah, enak nah. Nah, upahnya. Nah. Jangan ke ini mulai tadi. No. Itu banyak kalo koleksi-koleksi video-video yang pina anu, cuma jangan yang lanji-lanji, jangan yang belahan susu, jangan, aku kada katuju. Video-video yang lucu-lucu. Nah, aja. Video kayak ini ya. Nah. Uma, mantap. Nah, nah, nah. Mantap. Habis. Ulang, Pak. Itu ya videonya. Bajurujut dah nah. Ada lagi yang lain, ah? Mantap nah. Banyak, banyak. Oh. Senang aku yang kayak itu, kayak itu. Ini yang mengulas, mengumbar. Nah. banget yang request sama gue buat bikin stupid challenge. Nah, sebenarnya di YouTube gue juga udah ada, tapi gue kasih aja. Ini sudah lah, Hem. Iya, ganal barang. Mau itu kita mulai, misalkan aku lah, ibaratnya macam-macam ya kalo, golongan dah kita pacari dulu. Ikam bilanya tatamu bibinian yang kaya ini harus hati-hati di dalam membuka anunya, kacamatanya. Harus pelan-pelan, pelan-pelan membuka bihanya tah. Kenapa? Kita kan di dalam, misalkan dalam pacaran ya kalo, pasti kita ada betamuan ya kalo. Nah, amunnya aku, Him, lah, betamuan lawan pacarnya nggak ada pernah yang di pinggir jalan, di tempat-tempat sepi. Pasti di rumah atau pokoknya tempat-tempat yang nyaman lah kaya itu nah. Kita kan lawan pacar nih, Im, lah, bahanu curhat ya kalo. Nah, kita kan curhat kan kada mungkin dong kita saling membelakang kaya ini, Im, lah, curhat. Ya, ikam kaya itu membelakang. Anu, membelakang jua lawan pacar, kada mungkin dong. Karena curhat kan kita bahanu berhadapan. Iya. Nah, bahanunya atau gatal apa kaya itu nah, pokoknya nah. Ya, pokoknya ada karena kita sampai di ritual yang memacul biha tuh. Nah, amunnya golongan-golongan kaya ini, kam harus ada tekniknya tersendiri yang besarnya kaya ini nih. Jangan langsung diblak pacul, jangan pacul itunya kalo, begimit ikam. Begimit banar kaya itu nah. Membuka. Nah, pokoknya jangan langsung dipacul, lapas, jangan kaya itu. Ikam bilanya kaya itu beban kam. Nah, rahang, muha, dihantam susu. Ikam misalkan behadapan kaya ini, pacul lah itu, susu itu kan daya pentalnya tuh, Oh, iya. daya pernya tuh kan karena muha seorang ya kan bebiru-biru. Amun ganal kaya itu karena rahang kam. Hei, mati gitu. Makanya harus pelan-pelan nih, meh. Bujur, bujur. Aku ya kaya itu pang, jadi paham aja pang, gitu. Buhan kam ya kalo. Buhan kam nyata suah jua itu curhat-curhat di rumah. Wajar aja yang di sebagai pakar perlendiran. Kan juga. Pokoknya apa, anunya tuh banyak lah gitu, yang kawa diambil gitu. Nah, ini main nih. Nah. Ini misalkan ini siapa aja yang beisi pasangan, entah itu pacar, entah bini, siapa pun yang beisi pasangan ini boleh dicoba, boleh kada pang. Apalagi yang beisi bini, kira-kira kawa mancoba. Misalkan kita kan jari ya kala, jari tangan nih dua ya kala, dua ya. Oh, jari kaya ini kah, masukakan ke dalam lubang surga kaya itu nah. Masukakan. Ada lubang landir ya. Ini aku kada lanji kada, aku memberikan edukasi. Pengetahuan yang buhan kam belum tahu lagi. Masukakan ke lubang surga, cabut, tapi jangan sampai ini keanginan tangan nih. Kan pasti merasa basah kalo. Lingkit-lingkit. Cabut, jangan sampai keanginan. Ambil misalkan mana pancis, misalkan ini. Kan misalkan nah, masukakan ya kala. Anu-anu kaya ini. Cabut, jangan sampai kena angin. Likit lawan pancis kena. Nah, langsung anu lawan pancis. Duh, dasar benyala imai tangan nih kada kerambutan, benyala kan. Rupanya itu cairan-cairan itu kaya gas lah itulah. Ih. Mengandung apalah? Cobaakan buhan kam nah, misalkan kawa mancoba itu. Tapi jangan sampai kena angin dulu. Cabut langsung anu lawan korek pancis, langsung benyala tuh. Berarti besadia tuh udah nyala. Pancis sudah nih di tangan nih. Ini mau cabut langsung yuk. Kalo kena disambat, oh jar, Om Gun nih pembual jar. Oh kada, kawan lah. Kita kada pembual, itu dasar fakta, itu coba ya. Aku kada lanji kada. Lanji lain sifatku. Dasar bujur. Lawan aku kan senang ada konten kreator di Banua ini hemai. Kan yang konten-konten reaction kita ada pilihan macam-macam nih. Kalo kena buhan kam tahunya si KHP aja. Padahal sambil buhan kam kaina mehadangi KHP upload video, buhan kam kawa lihat di channel-channel ini kaya Amang Ujan, Uji Channel, Pasukan Troy. Kunjungi aja channelnya Pasukan Troy, Amang Ujan, Uji Channel, ada Abang Lana, macam-macam lah. Kalonya yang anu silakan aja tuliskan di kolom komentar. Nah, siapa-siapa aja yang recommended sambil buhan kam menunggu video dari channel KHP Official. Banyak banar sudah lah yang kita pandirakan, bah. Iya. Cuma kira-kira banyak potongannya pang, kayanya ya. Ya, haruslah. Maksudnya yang kada baiknya dibuang aja. Itu gin berlaku gasan yang menonton video Om Gun tah. Yang kada baiknya silakan dibuang. Buhan kam kawa aja menilai mana yang baik, mana yang kada, mana yang patut ditiru atau yang kada. Yang baiknya silakan diserap, yang kada baiknya buang haja jauh-jauh. Ya kala. Iya. Nah, lilin parak habis sudah nah. Nah, ya. Nah. Bulik jauh banar ini. Aku ini lah, kawan lah, menemui Bapak Ahim nih 16 kampung. Dasar 16 kampung. Kan 16 kampung sampai ke sini. Ini aku udah menghitungnya. Menghitungnya Sungai Harang, Labung, Gandis, Temberuntung, Serawi, Walang. Eh, Serawi, Batang Lantik, Walang. Cangkring, Rantau, Dulang, Bitahan, Bindrang, Bataratat, Lok Pekat, Perandakan. Nah, Perandakan, Ida Manggala. Sampai ke sini. 16. 16 kampung untuk bertemu Anda kan. Nah, kurang istimewa apa lagi untuk membahas hal yang penuh omong kosong itu ya. Iya. Aku tadi kan berharap kalo ada kisah-kisah mistis kah. Sekalinya yang horor-horor aja. Kisah mistis tuh ada, cuma kena. Oh iya, lain waktu aja ya kalo. Lain waktu kita bahas. Dah, ya, itu cukup sampai di sini ya. Ulun Om Gun lawan kawan kita Stephen Ahim. Pak Ahim Robertos lah. Ahim Yohanes. Ahim aja kah atau apa? Ahim aja gitu. Albert. Ulun Om Gun lawan Pak Ahim undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Itu yang bininya tuh masih ada menchat aku ini. Nah, jujur aja pang lah aku. Cuma aku bahanu kubalasi, bahanu kada, aku kan gair kalo ketahuan yang laki kalo. Karena kaya saran situ. Maikuti saran kam kalo aku, ibaratnya kada malawani bini urang lagi tuh. Ini masih tarakam. Ih, masih tarakam.